Mla suala nzoni udjuwa nya ndrwa he hayasa. Apvanu Bibi Ridhwa, wayi hula hanyu nyi humpara ndeni? Wayi hula hatru, si humpara Zidane. Ah, ok, nyi humpara Zidane. Raha talebi, rakadja talebi, toujours nyi humpara Zidane. C'est ça, non? Reka talebi, reka kadja talebi. Wayi hula Zidane. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Eh ben, pendant le journal, ngiyo dje, ngiyo méchant, hein? Matosha wahangu, mwandzani wa roho. Hata mba zimbad. Mais attends, tata, ngona émotion légale, izi émotions zinu ngozitona namnadje. Tifeti ni lawe, pvoni hwandzao. Ils ont cru, ils sont arrivés. Applaudez. He? Pays. Nawe ndo twabibu unizirao. Hayi, mais attends. Baba, non, non, tuna zi émotions zinu ngo wandru hindri. Ridja ma premiers yo dingoni, yo de namna. Roso za nihoza, ujadalao. Ho! Belinu. Mais attends, tata. Ezo ndrongo zuko hudjibiya, harumwa zo ndrongo zivuma hapo piya ndrongo hindri. Oja ye mahaba, unionesao. Leo ngaridjo hutrinya Shingereza, you very strong. Hata tsidiwaza, ye mavundzamu. Mimi safi, ntsina zo hamba tsena ya. Ntswandza mndrwadji, ndami haundawe. Abo ilo tsi djulungwe, ilo tsi bwedze. Mais attends, bweta, ahamba hula nde? Tsi mndru ye wa thamani ya ntuliza. Ah, d'accord, attends. Iba we uhira ndeni, ridumdjuwa shile karuzisiwa. Yezi nami humpara wangu matosha. Ah, iba we wamwambiya hali yoka ye matosha. Eh, hatsueleza kadja hama ndrongo. Maye hamba mi ndi wahe mkinaza. Ah, d'accord. Abo yahamba yokana wewe de mkinaza wahahe, abo ngarodjo hamba. Nyesho nonde, shumbe wala. Nde vika uzilinda. Tsi mndru ye wa thamani ya ntuliza. Yezi nami humpara wangu matosha. Ana mna hindri. Nyesho nonde, shumbe wala. Tata, rono kangololo hapvanu le 10 mai, c'est-à-dire, ngofanyo grand shuhuli 10 mai ramba ukumbi. Est-ce que ngudjo kushinda wakweyo wandru wadjoka hudjiliya? Na yari mi tsi de djoka wakeye, parce que mi de bibi harusi. Non, il est fort là. Ah, d'accord, we de bibi harusi, relezendro. Mi de bibi harusi, sha wo wandru wa, yabo wandru wadjoka humrengani, vous êtes les bienvenus. Ah, mais attends, bofu, ah, apvala hamba, il est fort, non? Ah oui, il est fort. Pays, il est fort. Ah oui, il est fort. Ah, d'accord. Tata, ye salle ngiyo ndahu pveshele ka unu ngwandzo wadja, ngarandzo redje. Ye salle ngiyo champagne. Mais attends, amtu sandu para yiho, ye wandru hindri. Samahani, bawa, inde haya. Mutse. Ah, je disais salle ba ndo heya sawa tu para kadashida relewa. Ah, voilà, be salle ndahu. Ye salle ngiyo champagne. Atsi djao. Rekebesha le kalima. Tata, sha ngutsodanganya zimbingu yabo. Shinde Shingereza de shitsi. Hey! Ah, ahamba shinde Shingereza? Shinde Shingereza de shitsi. Ah, ok, ça va, ritsi djomana, ni shinde Shingereza. Ah, hele date de le combien? 10 juin. Eka, yaba djoko puha, tondo ya bingu, gene puhe. Haina mwanadamu mwandzamo wa imani, ngari ndawe ya tsilale. Relezendro. Tata, relezendro. Ndo ba fundi. Mwanadamu mwendza roho ya imani ngamandzo yafanye, ngandzo yakemesha, haudje. Ngari mhuta djiaoni. Zila mdingo djuwa mwefanya, mdjisao, mdje muhime. Hama deheli raima pvanu. Mais attends, j'espère que les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises ngodjoka yabo. Bien sûr, bien sûr. Ah, neke bien sha, sheti ke siri. Bien sûr, bien sûr. Mla suala nzoni udjuwa nya ndrwa he hayasa. Apvanu Bibi Ridhwa, wayi hula hanyu, nyi humpara ndeni? Wayi hula hatru, si humpara Zidane. Ah, ok, nyi humpara Zidane. Raha talebi, rakadja talebi, toujours nyi humpara Zidane. C'est ça, non? Reka talebi, reka kadja talebi. Ah, d'accord. Attends, tu imagines mndru hama ndawe. Ngwandzo mabiri ndrongo hindri? Ehela mndru hama ndami. Ehe, hayasa. Utiso. Ubiaso. Ulatsa ibodjo. Aridjo hudja. Yebo ni Ridhwa holo kartu tsara mbibi Ridhwa. Harumwa ya mahame nyi humpara mndru hindrini, holiho ngapvo bavuli mpara we Zidane. Uwo ye hambwa le fils. Ah, d'accord, le fils. Yaani, c'est-à-dire? Nde mwana. Nde mwana. Ehe. Ye ze hale hale Mwenyezi Mungu ngudjo humtamani. Ngudjo kula zo andahu. En place de Dempaldas. Mais attends. Aho hama dahu. En place de Dempaldas. Eh, pays. Place de Padas. En place de Dempaldas. Mais attends, mais attends. Ni swa mahame. Awa mahame, ngwadjipvani ya namnadje, ze hale hale mwana hawo, yadjo parwa ho hakini, ngwadjipvani ya namnadje. Ngwambao kaye hale hale, yadjo hufa. Basi ngapvo djo ka nkodo, sha peut-être, ye kaburi yahe ngedjo ka mahame. Ye nde banki yo ndziro. Ah, d'accord. Ye nde namna mahame wadjipangao hawo. Ye nde namna wadjipangao. Pays. Utsidwaza. Rendez-vous le 2 juin à Champigny. Tifeti ni nawe, pvoni hwandzao. Nawe ndo twabibu, unizirao. Roso za nihoza, ujadalao. Moja ye